تس چھُ واتُن لامکٲنی، مہربٲنی از کرم۔ اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔ وتہِ وتہِ کاتیٛاہ سمٲنی مہمٲنی، وتہِ کوٗس ہور آسس ونوٲنی، مہربٲنی از کرم۔ اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔ یِم وٕچھان اخلاق چھِ چٲنی، تِم کران چھِ زُو فدا، تِم بنان سٲری چھِ چٲنی، مہربٲنی از کرم۔ اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔ صادقن کٔر نعت خوانی، جانہِ جٲنی از یِیم، بیٚیہِ کرم سُے مہربٲنی، مہربٲنی از کرم۔ اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔ ہزاراں درود و ہزاراں سلام بذات محمد علیہ السلام۔ اللهم أنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين۔ اس سے قبل أسۍ کرو دعا۔ یۄس گٲڑۍ اَسہِ اورٕ اسلام آباد پٮ۪ٹھ سۭتۍ چھِ، میں کسی کو ملنا نہیں چاہتا ہوں، کیازِ بہٕ چھُس نہٕ کٲنٛسہِ لایق کینٛہہ۔ بہٕ چھُس سۭتی یژھان نیرُن پننِس منزلس کُن، پننِس سفرس کُن۔ تِمن چھُ گُزٲرِش، تِم انن تشریف، گٲڑۍ تھاون تِم تیار۔ دعا کرو، 1 منٹ لگہِ نٮ۪بر تام، تہٕ اپٲری نیرو انشاءاللہ۔ البتہ اکھ چیز، اگر چیئرمین صٲبس کینٛہہ حُکم آسہِ، تمہِ سببہٕ ما پٮ۪ن مےٚ یِمن نِش 5 منٹ دِنۍ، تیٚلہِ دیُن۔ چیئرمین صٲبس نِش چھِ کینٛہہ منٹ دِنۍ، تمہِ ساتہٕ کرو أسۍ تِم ڈرائیور انفارم انشاءاللہ، تمہِ ساتہٕ انن تِم گٲڑۍ انشاءاللہ۔ باقی جوان، مےٚ سۭتۍ کیٛاہ تعلق چھُ تۄہہِ، میرے ساتھ کیا رشتہ ہے آپ کا؟ ہر ایک کا، ہر ایک کا۔ یُس مےٚ سۭتۍ رشتہٕ چھُ، تہِ کوٚر مےٚ بیان منبرس پٮ۪ٹھ، بس تتھ پٮ۪ٹھ کٔرِو عمل۔ باقی نہ چھُ مےٚ پیٖر مُریٖدی، نہ چھُم امام مُقتدی، نہ چھُ کانٛہہ تعلقٕے۔ میون تعلق چھُ یُتُے، یہِ بہٕ زبٲنۍ منبر پاکس پٮ۪ٹھ ونہٕ، تہِ پٲلِو بس۔ میٲنۍ نمبر مہٕ تھٲیِو، مےٚ سۭتۍ رٲبطہٕ مہٕ تھٲیِو، مےٚ سۭتۍ تعلق مہٕ تھٲیِو۔ نہ چھُ تحریک، نہ چھُ تنظیم، نہ چھُ ایجنسی، نہ چھُ کانٛہہ پلیٹ فارم۔ بس میں پیغام پہنچاتا ہوں منبر رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم۔ سُے پیغام چھُ عامس تہِ تہٕ خاصس تہِ۔ باقی چھُس بہٕ تُہُنٛد نوکر، بہٕ چھُس نہٕ کٲنٛسہِ لایق، بہٕ چھُس نہٕ تۄہہِ لایق، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ تُہُنٛد بوٗٹھ تہِ تُلِتھ، تہٕ بہٕ کیٛاہ کرٕ تۄہہِ قدر۔ اس لیے گُزٲرِش چھِ، کانٛہہ کرِ نہٕ تنٛگ، أسۍ نیرو سیوٚدُے انشاءاللہ۔ اَتھٕ کٔڑِو نٮ۪بر۔ اغفر ذنوبنا يا غفار، استر عيوبنا يا ستار، زدنا رزقنا يا رزاق، ارحم حالنا يا رحمن، واقبل توبتنا قبل الموت يا غفرانك بعد الموت۔ أنت الهادي أنت الحق، أنت الهادي أنت الحق، أنت الهادي أنت الحق، ليس الهادي إلا هو۔ وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، آمين، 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 إلى غير النهاية۔